ओ दाई जी। अरे थारी औलाद की, एक ही तो बनियान थी म्हारा कने, बा भी फाड़ दी तूने। गरीबी में गीलो आटो कर दियो। तमारे इनी बनियान की पड़ी है, म्हारे 3 साल हो गया यो बटन आलो मोबाइल चलाते चलाते, म्हारे कद दिला रिया हो तम टच मोबाइल? अच्छा। अरे थारे गंजा की, म्हारे यहाँ हगनो लग्यो है, थारे मोबाइल की पड़ी है, म्हारे हगने जान दे। हऊ, इनके हगबा की पड़ी। 3 साल से मैं कीपैड मोबाइल चला रियो हूँ, असो नी कि म्हारे टच मोबाइल दिला दे। हऊ, इनके तो इनकी इनकी पड़ी। म्हारा दो दोस्त कने तो आईफोन है और मैं कहाँ इनसे आईफोन मांग रियो यार, मैं तो इनसे टच मोबाइल मांग रियो, वो भी नी दिला पा रिया है। वंश, देखने में तो यही घर लग रहा है यार। हाँ सर, मुझे भी यही घर लग रहा है। चलो चलते। चलो। अरे अब कौन आ गया यार? हाँ साहब, तम कौन? ये मिस्टर विमल जी का ही घर है क्या? मिस्टर विमल जी, गाँव में दो कौड़ी की इज्जत नहीं है। अरे भैया, ये उनका घर नहीं है, ये तो मेरी जी का घर है। वो तो बस यहाँ पड़िया रहे। अरे विमल जी अभी घर पे पड़े हैं क्या? अरे मतलब मेरा कहने का मतलब घर पे हैं क्या अभी विमल जी? आप अंदर आओ, मैं बुला के ला रहा हूँ। ठीक है, आप बैठो, मैं बुला के ला रहा हूँ उनको। विमल जी। अब पेट हल्को हल्को लग रियो है रे पूरा। अरे दाई जी, अपना घरे दो साहब आया, तमारे गांव में आज तक कई का ने इज्जत नहीं दी। उनने पतो कई की, मिस्टर विमल जी। कई कह रियो रे, गांव में इज्जत नहीं है कई म्हारी? अरे म्हारो मतलब यो नहीं थो, म्हारो मतलब यो है कि आज तक तमारे कई का ने जी लगा के बात नहीं करी जी। ले तो चल चल, अपन उनसे मिला। अरे तो कई असे जाओगा कई उनका सामने? कोई बड़ा बड़ा साहब है। अपन एक काम करा, बड़ा बाबूजी का यहाँ चला, उनको कुर्तो पहन के फिर चला। हाँ सही कह रियो तू, म्हारा बड़ा दा का कपड़ा पहन लूं मैं। वो वैसे भी तो मैं 1 लाख को लोन करवाई रियो है, वो में से उनके दिलवा दूंगा तीन कुर्ता अलग। अच्छा। ले चल उनका घरे चला, चलो, कुर्तो पहन लूं मैं उनसे। विमल जी। हाँ साहब, बोलो। हाँ साहब, मेरा ही नाम विमल है। अच्छा विमल जी, अपने पास जमीन कितनी है? अपना पास जमीन? अरे दाई जी, इनके असलियत मत बताजो, कई मालम कहाँ से आया, लंबी हो सके उतनी लंबी फेंको। जमीन का बारे में म्हारो छोरो बताएगो, कितनी जमीन है हमारे कने। हमारा पास 100 एकड़ को खेत तो यो पीछे है, 100 एकड़ हमारी उनंग आड़ी है। अरे बेटा, वो तालाब कने की तो बता दे। हाँ, 50 एकड़ तालाब का कने भी है। अच्छा, अपने पास टोटल 250 एकड़ जमीन है। 250 एकड़ जमीन। अच्छा, अपने पास गाय भैंस कितनी होगी? अरे साहब, अपने पास 150 तो गाय है ना, 200 भैंस है। अच्छा, 350 जानवर है आपके पास? सर, देख रहे हो, 350 जानवर। अच्छा, अपने पास कृषि यंत्र में क्या क्या है? सर, 250 एकड़ जमीन है अपने पास, तो 25 तो ट्रैक्टर है और 10 हार्वेस्टर है ना, पांच रीपर मशीन है। अरे बेटा, चाय की तो बोल, चाय तो पिला साहब उनके। ले छोटे, चाय बना ला यार। दाई जी, वा चाय पत्ती खत्म हो गई, नौकर लेवे गयो हेलीकॉप्टर से। चल ठीक है, बना लाजे, तू जा, है नी? हाँ। देख रहे हो सर, चाय पत्ती लेने नौकर गया है, वो भी हेलीकॉप्टर से। तो फिर तो अपने पास गाड़ियाँ भी होंगी, कितनी गाड़ियाँ हैं? अरे साहब, गाड़ी की बात कर रहे हो? अपने पास तो लैम्बोर्गिनी, मर्सिडीज, BMW है, और नौकर होन सब्जी लेने जाए तो उनका सारू फॉर्च्यूनर और अलग से है। सर, देख रहे हो? वैसे साहब, सब बात ठीक है, मगर तम या तो बताओ कि तम आया कहाँ से है? ये फंस गया। हम तो बैंक से आए हुए थे। आपने 1 लाख रुपए लोन के लिए अप्लाई किया था ना? हाँ हाँ साहब, करा था, करा था। आपके पास तो ट्रैक्टर है, 250 एकड़ जमीन है, हार्वेस्टर है, खेत है इतने सारे, पता नहीं क्या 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 है, और हेलीकॉप्टर से तो आपकी चाय पत्ती आ रही है। मुझे ही नहीं पता क्या क्या होगा आपके पास। तो लोन लेने की क्या जरूरत है 1 लाख रुपए की आपको? और हाँ, जो आपका 1 लाख का लोन था ना, वो कैंसिल कर दिया है। और हाँ, वो जो आपकी वाइफ को 1000 रुपए मिलते हैं लाडली बहना योजना के, वो भी हमने कैंसिल कर दिया। अब जा रहे हैं। अरे नालायक, अरे पूछ नहीं सकतो थो कि कहाँ से आया है ये? अरे इना 1 लाख का चक्कर में म्हारा भाई 1000 रुपया महीना जो आता था, वे भी चला गया।